Halo, beta nama Grizzly. Beta pelaku hip hop di Ambon. Dan beta sudah berhip hop mulai sejak akhir 2009. Saat itu beta masih SMP. Sekedar bikin lagu, bikin lagu kasi dengar untuk teman-teman. Lalu kemudian mulai dilirik, bergabung bersama-sama dengan K19 dan mengikuti lomba National Rap Contest dari BKKBN. Itu puji Tuhan, beta punya grup bisa juara dan katong bisa berangkat mewakili Maluku ke ajang National Rap Contest, namun skopnya nasional, sudah bukan di daerah lagi. Kemudian 2012 bisa membawa pulang juara 3 National Rap Contest BKKBN. Setelah itu, 2012, Alifuru Hip Hop berhasil membawa pulang juara 1 di Moluccan Hip Hop Competition. Lalu tahun 2015, beberapa event di beberapa kompetisi di Ambon, Alifuru Hip Hop juga berhasil menjuarainya. Dan puji Tuhan sampe skarang beta masih berada di dalam scene ini. Mulai tahun 2010 awal, kemudian sampe ke tahun 2012 tuh beta kaya, oh ini beta punya dunia di sini. Beta menemukan beta punya diri sendiri di sini. Dan yang bikin beta masih bertahan sampe saat ini tuh, karena sekarang beta menghidupi hip hop, sampe hip hop bisa menghidupkan. Dan satu juga yang beta ingin bilang bahwa sebenarnya yang namanya hip hop itu bagaimana katong berbicara tentang budaya di mana tanah katong berpijak. Jadi, beta juga harus bikin sesuatu untuk beta punya tanah. Kalau belum, beta belum berhip hop. Ini kota Ambon. Kota yang dapa predikat Ambon Manise, Ambon City of Music, dan sebagainya. Pembangunan infrastruktur kota di mana-mana. Biking Ambon su jadi kota maju, deng segala sesuatu skarang su serba modern lah. Beta punya keresahan tuh kaya gini, kaya ada beberapa budaya di Ambon tuh yang makin hari akang makin hilang. Contoh yang paling besar, beta kalo dari kampus, beta tinggal di kota. Kalo beta ke kampus itu di daerah Poka, itu beta harus naik speed yang berada di Terminal Mardika. Seringkali beta ke kampus lewat situ, beta melihat katong punya mama-mama yang pake kabaya ini, sepertinya sisa mama-mama itu saja. Seng ada dorang punya generasi penerus, seng ada regenerasi dari mama-mama itu. Kemudian, jajanan sore, dudu minum teh sore, itu juga budaya di Ambon. Karna beta sampe skarang juga di rumah kalo sore-sore pasti mama dorang bikin kue dan itu jadi satu budaya di Ambon, jam minum teh sore. Seperti itu sudah mulai kurang karna orang sudah mulai beralih dengan jajanan-jajanan luar. Dan itu yang beta ingin mengangkat akang, mengangkat kembali hal-hal yang sudah mulai orang tinggalkan begitu. Kemudian beta berpikir untuk bikin satu karya yang membekas di Ambon. Dan beta seng bisa biking sandiri. Beta butuh tamang, beta butuh partner yang support beta. Beta Edwin Titahalawa atau Eke Edwin T. Awal itu tuh beta juga kaget sebenarnya kenapa beta yang ditunjuk gitu dari sekian banyak. Grizzly juga berada di lingkungan komunitas gitu. Tapi kenapa harus beta? Awalnya beta berpikir bahwa, oke, ini jadi bahan pertimbangan karena beta seng terlalu banyak berbicara soal Ambon di beta punya karya. Setelah beberapa proses penundaan untuk take itu, beta matangkan lagi beta punya tekad gitu, niat, oke, oke, ini beta akan bikin karena ini bukan cuman soal lagu dan gaya-gayaan sih. Ini soal bagaimana katong membuat satu karya yang nanti ke depannya 5 atau 10 atau 15 tahun ke depan tuh dia jadi alarm untuk katong sendiri. Soal bagaimana katong menyadari bahwa katong kerja ini untuk jadi alarm buat katong beberapa tahun ke depan. Kalo katong mungkin sudah habis masa di hal ini, generasi setelah katong ini yang bisa jadi alarm buat dong. Beta bersyukur dari sebuah karya Mama Ambon, beta bisa dapa respon positif dari semua kalangan, mau muda, mau tua, lansia, ana-ana, dari tamang-tamang, orang Ambon sandiri, sampe rapper nasional kaya Tuan 13, JFlow, Mukarakat, dan lain-lain. Beta berharap ini bisa jadi trigger, par jadi alarm untuk generasi muda penerus di daerah untuk seng lupa tentang dong pung identitas sebagai orang Ambon. Dan ini 16 bar for kamong samua. For Ambon, for tanah. La jantong hati dengar tuang, bet blong bisa kasi banya mar ana tetap berjuang darpada cuma bicara. Bisa bage berkat, bisa jadi berkat, tagal berkat. Bisa dapa berkat, bikin album berkat, tagal berkat. Lalu jadi berkat for tana, lalu tana jadi berkat for ana-ana. Jadi ana-ana jangan lupa bangun tana, jang cuma bicara sampe bale jadi tana. Memang cuma sadiki, tapi beta su mulai, supaya kal su seng ada nanti, ana cucu masih bisa inga lai. Berkat Mama Ambon, berkat Bololeng, berkat Classy Socks yang biking beta seng oleng, berkat Manyala, berkat Kacupeng, berkat Bia Lola yang biking ronda beca sondor skepeng.